Awal. Topoka Belopa. Oke, Om, GoPro siap. Sedang mana ini? Iya. Iya. Tadi cukup lagi. Oke, lepas mobil tangki, kasih masuk dulu mobil dari sana, Om Mile. Atur ki dulu, Mile. Tahan, tahan dulu, Pak. Maju mako. Ayo, meluncur ko. Iya, jangan maju. Ditahan ko tadi begini. Ndak lah. Terus, terus, maju, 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 maju. Terus, maju. Telepon. Maju, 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 maju. Terus. Maju, maju, terus. Pesawat ini. Masih aman ini GoPro kan? Tadi nih. Cepat, cepat, cepat. Mau barang. Ayo. Lama na, untuk input. Oke, gas. Masuk lagi. Deh, deh. Teriaki, Om, teriaki. Motor jangan di belakang mobil, motor. Motor cepat, cepat, Pak, motor, motor jangan di belakang mobil. Ini saja cuma ini tinggi. Masa? Banyak. Banyak. Durian, berarti dulu bukan musim, dari sana jadi durian. Tidak ada durian di sini juga. Nah, maka satu ruas. Semua motor. Motor yang di belakang mobil, motor, motor, maju, motor. Asu, asu. Tahan, tahan. Coba ikutan lagi. Coba ikutan lagi tu. Om, ada laundry depan situ kalau mau ki singgah. Selesaikan dulu nih, bos. Oke, siap. Ini, Om, ya, sebelah kiri, Premium Laundry. Boleh. Motor, motor. Bagus hotel sini, Hotel Batari. Ada juga yang di sana. Ada juga yang Hotel Subur. Dekat rumah itu kalau Hotel Subur. Masih betul. Tapi aku sampai situ kayak, oh, ini. Baru lagi dua mingguan masih. Sampai di sini bagus. Ya, motor jangan di belakang mobil, motor. Maju, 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 motor. Yang di belakang mobil, motor, maju. Batu telinga juga orang itu sih. Kasih ribut, Om. Terobos saja. Dalam ni dia, dia lah. Parkir mobil sini. Tapi kalau mau jaga coba-coba, mahal. Mau ki coba durian mahal, Om. Tes sebelah kanan ya. Awas marka kejut, Om. Siap-siap akhir, Om. Oke.